Rapiu Tingwang, nang aliu leng tini kasan kabi kawi, khatdi aliu ringting kasan pisan jiu kabam leng jeng gasu natu dijiu thuonde. Rapiu Tingwang, kadihpiriga sara riang wangjiu, manamjiu bamjiu bammi. Chiubam tadi nang aliutu gukhai kakhaijiu bam leng jeng gasu natu dijiu thuonde. Chiujiu Rapiu Tingwang, sara riang wang jeng gasu aliu natu kahum aruang lakjiu bam tadi, paki paki pabam pabam gasu natu kahum raleng, natu thuon raleng, pawan kawibo pikhaijiu, aliu kikhun hinaga nangniu kadin thiukhai lom khakhaijiu bam leng jeng gasu natu dijiu thuonde. Thainai nitnai natu kahumjiu kabambo tingmik naidi chiujiu, natu kahum raleng, ting pawan kawibo pikhai leng jiu, nagu masanbo charao gasu aliu dam chamsune, nangniu chalungsajiu mari phuikhailo. Naladkeng gasu nang aliutu paokhai khilo. Khrista zan singdi kheng-e. Amen. Phumling maidung kangtu pi maningtao khaibo sai, haibo hiugu nitkak karaibose thainai-e. Chiujiu aliu nitkak, nitnai karaibo machang Tingwang tu kahumjiu bambo tingmik-e, khatdi Tingwang tu, Tingwang khuga aliu pageng kabambo hina paokhaijiu bambo tingmik-e. Aliu aruang lu lakjiu bam tadi, paki pabam bam gasu Tingwang khuga saomakjiu kakheng thiujiu bamkhe chiubose khengkhai-e. Sigasu wanglanbo Sunday, wanglanbo nitnai haise Mother's Day-e. Haisidi aliu padam lu aruang lak mide. Chiudi paki paki gasu aliu Mother's Day haisidi maning chamjiu padam lu, lu raleng kamkhe. Thainai gu ladbam leng kasabo gasu kawibo, Covid-19 gasu kawibo, chiubo ladbam haise Romai padum 8, paren 28 ga mangiu khailujiu aliu phuicham raleng kamkhe. Ken pakhaine, Romai 8 gu 28. Tingwang niu pamaning saisuijiu kulumai khatdi patu lungsamai lengra, palam hinaga wikamnajiu tadkiu lura kamkhai-e. Romai 8 gu 28. Masanbo ladkeng ken pabo ga chiu khanam thiuriga Rapiu niu tadam kadibo pikhaibo chiu milo. Covid-19 gasu kawibo, chiubo lamga aliu phui raleng kamkhe. Na dundao najiu, haibo Bible bam haise aliu phui madai khe. Tingwang niu pamaning saisuijiu kulumai khatdi patu lungsamai chiu-e. Chiu haise pamaning saisuijiu kulumai khatdi patu lungsamai haise saolo. Mai kakimai makge haise, aliu patu kam malum maidung kam, aliu Christian maidung kamtu dinbambo-e. Sigasu patu lungsamai lengra palam hinaga chiu-e. Haise palam hinaga wibo sabo, palam hinaga Covid-19 disease, coronavirus wangjiu bam haiside, palam hinaga wikamnajiu tadkiu lura kamkhai-e. Translation kasiaga phuisai kam aruang khai-e. Wibodi, sabodi, thangse chiujiu kamkhai-e, kam aruang khai-e chiubo-e. Chiusai, haibo kasabo gasu aliu degu kawibo lupad suibo bambo, kiu huibo Lamentation 3 gu 38 ladbam sidi aliu maningtao sui-e. Wibodi, sabodi Tingwang niu pikhaibo-e. Tingwang khugasu wangbo-e chiubo side. Chiujiu sikumbo haikumbo wan-ga aliu degu kawibo lupad suibo bamlo. Tadmibo nitkak sumga aliu phuikhang mibo sai, agun hamiboga agun khe, malum hamiboga malum khe. Chiubo ladbam aliu Easter naise, Easter Sunday naise, ringsu lanbo nitnaise aliu phuicham khai mi-e. Sibo saiga kasabo gasu kawibo, chiubo ladbam ga Joseph pi racham gasu phui mi-e. Tadmibo nitnai, tinggen gu machun, chiubo lamga, tinggen gu mao makbo, tinggen gu maolan makbo chiubo lamga, John kariu madaibo ladbam gasu aliu phuikhai mi-e. Thainai, chiu sibo ladbam hina sini, aliu maningtaojiu, sibo agun hamibo wan-ga agun khe, malum hamibo wan-ga malum khe, kasabo gasu kawibo, khatdi maolan makbo tinggen, chiubo gu ladbam, maksai sibo gu padon thiujiu thainai, kasabo gasu kawibo, Covid-19 gasu kawibo, maksai kagengbo chiubo lamga aliu phuira leng kam khe. Tuhoi aliu lungjiu bambo, maksai tuhoi padjiu bambo wan haise, aliu wa pakiki, maksai wa pajat pajiu aliu maningjiu bam ta lakge. Chiu naleng thiujiu, nangniu maniujiu bambo ladbamse delo. Kasiang maniura, amai kakeng kaniura, coronavirus haise dedao ha misulo. O kasiang maniura dedao niu lockdown haise le palan sulo. Chiubodi maning bam ta lakge. Tadmibo maksai, tadmak daolakbo lam aliu tadlu lakjiu bamme. Tienmak daolakbo tien, chiudi tienlu lakjiu bamme. Kabang kirama, chiudi walam tadsilu lakjiubo wan-ga aliu bamme. Kadihpiri, haikumbo wan-ga kadihpiri haise, abendi pagasu ngaokam sikam di bamme. Abendi pagasu kadihpiritu mawangjiu kabamdi kumme. Chiubidi, apui-apiu lun, achi singna malun di sitajiu bamme, mangai midi bamlu bui-e. Bam aruang bamme, chiudi khakhalun, khakhalam, silan tajiu bamme. Aronna maksai, akikhun ronna kalungdi kumme, akining matudi ngao tade. Kali makbo sira, kalibo sironna nge chiubo si maji sang-e chiubo si lukhai-e. Charare wangjiu kalungbo lulung hina kalijiu bamme. Kam karuibo hina kalijiu bamme. Tingwang tu kahumbo jai, khatdi Tingwang tien thiubo jaidi kalijiu bamme. Kalidi kali mak daolakjiu bamme. Haisiniu, ni natu degu kam kali khai bamlo. Maksai, haisiniu, pad bambo lulung haisiniu, natu de pi sisan khaijiu bamlo. Naliutu maniujiu bamme. Chi ira, o, aleng thiujiura degu katilu bamlo. Aleng degu gengsanlubo bamlo. Degu kawibo lupadlujiu bamlo. Sigasu dechiu sulo, degu pasulo, chiubo manang makbo di makge. Chiudi aliuniu manangjiu wa manang suan palakge chiubo si bamme. Sijiu sijiu manangjiu di bamkhai-e. Mathing sijiu lungsai charare gasu mao makjiu duaklune chiubo di ha-e, khatdi si makge. Chiudi mathing si mak daolakjiu, mathing sijiu lung bamme. Haise maji siakbo-e, mathing sijiu aliu lung rabo-e. Chiudi pingjiu manangjiu mijiu, pingjiu manangjiu mibo tuan jeng gasuniu, nagu lungsabose, Khrista niu naleng pikhaibo gu lungsabose delam khai milo chiubo di sitajiu di bamlu bui-e. Khat khattu kam madiu rabo di bamlu bui-e, khatdi maning mao rabo di bamlu bui-e, khatdi bamdi bamme. Haikumbo wan-ga chalungsa mak dedaotu chalungsa ralo. Haikumbo wan-ga kikhun mai khatniu khatleng manang khai mak dedaotu manang khai ralo. Haikumbo wan-ga aliu khatniu khat khuga mana wang makjiu dedaotu mana wang ralo. Dinlujiu dinlenbo haikumbo wan-ga aliu khatniu khatleng manang khai akhi khai mak dedaotu dekumbo wan-ga manang khai khi khai ralo. Haise dundao majiu aliu khuga tuhoi padjiu kabambo khatdi kalungbo lunlung-e. Chariu bamme, bamsa bamme, chiudi khatlam phuiwang sai, chariubo wan-ga Tingwang niu aliuleng pazat kawibo pikhaijiu di bamme chiubo sidi aliu maningtao bam ta lakge, lupad bam ta lakge. Haikumbo wan-ga kawibo wajiuga daojiu bamme. Sihinase maningtaojiu Rapiu tudi thuon raleng di pageng bamme chiubo di aliu maningtao khe. Chiujiu, haikumbo wan-ga kasabo gasu kawibo, Covid-19 gu kasabo, chiumaksai Covid-19 gu chariubo gasu aliu degu kawibo lengtaobo bamlo. Aliuleng degu kawibo ga kam kali wang khaibo bamlo. Aleng thiujiura, rai kachang mana. Hainiu kung kachang-e, wi kachang-e chiudi sui-e. Naliuleng katangbo bam khatdi sui-e. Sijiu, kasabo gasu kawi. Thaidao kumbo chara ri wangjiu aliu manang mak daolajiu manangjiu bam, matheng si mak daolajiu matheng sijiu bambo wan-ga kikhun leng pawan pikhaibo chiumaise dejiu kawilo. Karai kara dejiukha aliu pu bamniulo. Aliugu chali chala thiubo, aliugu office tadbo, chiumaksai situ pao mak daolajiu, akam khulan tad mak daolajiu akikhun maidung khang leng pawan ha bamniu. Para thiujiu, kikhun paopiu kathiu maidung khang, paliu nah maidung khang leng pawan ha bamniubose tuhoira pawan pikhaijiu bamme kachiu si lukhai-e. Tingwang niu aliu kikhun thiusu lanlu raleng pawan pikhaijiu bambo-e. Tuhoi kumbo wan-ga aliu kikhun thiusu lanlu maksai, aliu kikhun mai thiujiu, panao pakina thiujiu, papui papiu chiumaksai panah maidung nai kaga khatniu khattu kungsanjiu, khatniu khattu matiat sanjiu, aliu lunglu maksai, aliu kaky naira haikumbo wan daolan lak mide. Khatniu khattu kungsu kum raleng pawan ha mide. Tingwang niu aliuleng pazat kawibo pikhaijiu bamme. Chiubo wan-ga aliu kikhun maidung khang khatniu khattu kungsanjiu bamme, khatniu khattu khuga mana sanjiu bamme, matiat sanjiu bamme chiubose lukhai-e. Sigasu paniabo thiujiu, karai kara aliu charaky ga meng tadjiu kahum bamniubo-e. Aliu ky haise Tingwang ky-e, Tingwang niu mawangjiu bambo-e kachiubose mangaibo wan di bamlu buibo wanbo-e. Chiudi tuhoira aliu ky ga haise Tingwang tu kahum mide. Aliu ky haise charaky thiujiu bamme dejiu kawilo. Charaky hami bam tade, Covid-19 hami bam tade. Haibo lunlung haise aliu ky gasu Tingwang tu kahumbo, Tingwang tu thuonbo ringting lungjiu bamsai dejiu kawilo. Yo, aliu ky ga karai ga kakheng thiu makge chiubo makge. Chiudi, chara tu kahumbo tien kajibo tienjiu kabambo, patu thuon malui, patu kahum malui thiujiu bambo, Tingwang ladkeng kenjiu dinjiu bambo, khatdi Tingwang tu kahumbo chiujiu bensam phuwangjiu aliu ky gasu bensam pipadjiu kam bam haise dejiu kawilo. Aliu khuga charaky hami bam tadi, haichiujiu di kamjiu bambo chiubo di khengkhai ni. Mainiu dibo house church chiujiu bambose haisi-e. Haibo lunlung gasu mathadjiu kabambo church tu, aliuniu underground church chiu kabam chiujiu dinjiu bambo sidi maningtaobo sui-e. Maidung khangra Tingwang tu kahum nijiu bam tade, charaky ga wangjiu kahum nijiu bam tade. Government niu suimakjiu, kining maidung khang, padi para maidung khang niu suimakjiu kahum aruang lulangjiu bambo-e. Chi sikumbo pameng kasiase aliu khuga dinkhaijiu bamme. Haira aliu leng wi raleng jeng gasuniu, chara de taokhai mak raleng jeng gasuniu, mathing simak daolakjiu, mathing sijiu aliu paki paki ga kahumjiu bambo. Mai khatniudi aliutu khambo hai. Chiudi haise, maidung khang niu Tingwang tu kahumjiu, charaky ga tani di tadlulakjiu kabambo gu lunlungse kasia aliu khuga di lengkhaijiu bamme. Chiujiu haikumbo wan-ga, chariujiu kabambo, mathad lengjiu kabambo, mainiu rejiu kabambo Christian maidung khangtu aliu maningtao khe. Sinai cham maningtaojiu paliuleng kheng khai khe. Pasumbo chiujiu, kawicham, Jesu Khrista gu kawicham, Tingwang ladkeng haise, karaiga suangde, monjiu, maidung khang niu chiujiu bamme, kingjiu bamme. Aliudi ngaojiu bamme. Facebook gasu, YouTube gasu, sumai sa kadam tambo app thinjiu, Zoom thinjiu, Tingwang tu kahumjiu bamme. Live stream kamjiu bamme. Chiudi de, karai gara, charaky gasu, charaky gasu mengjiu, atu maksai, aky gasu ronna, kawicham haise kingtaojiu bamniu-e. Chiudi tuhoira, pabam hinaga kara kumjiu, Tingwang ladkeng haise kingtaojiu bamme. Mainiudi khamsi tang mide. Haise Tingwang tu thuonbui siakbo-e. Karai Facebook, maksai YouTube, kadam tambo social media tu pageng hai chiu bamniu bo-e. Haidi chiu lukhai lumibo-e. Chiudi sibo hinase tuhoira, Tingwang gu ladkeng pichiu khai raleng jeng gasuniu, Tingwang ladkeng dinpad khai raleng jeng gasuniu, kawicham gospel dinpad raleng jeng gasuniu thinpiujiu bamme. Khatdi haibo ping gasuniu, Tingwang gu kawicham haise, maidung kadihpiri pabam hinaga chiujiajiu bamme. Dejiu, kikhun kam matip khai bibo, aky kikhun ga Tingwang tu kahumjiu bambo, kawicham pabam hinaga pi sijiakhai chiujiakhaijiu kabambo. Pamadaibo thiujiu, kakheng thiu mageng diang jidi bamme. Aleng ronna, kheng ronna makjiu, achi singnamai, ajat ajiumai leng jeng gasu midi chiujiu khengjiu bamme. Delosai, chara de haise, akhuga taokhaisai, mai khuga achi singnamai khuga di lengkhaide. Achi singnamai khuga, akikhun mai khuga, ajat ajiu mai khuga taokhaisai, akhuga di akikhun ga di wangde. Sibo gu manang siniu, aliu aleng di kheng bamme, khat khat leng, mai leng khengjiu bamme. Akhuga manangbo wang tingga, agu manangbo, agu chariubo, walam saokhaira hajiu Tingwang khuga saokhai di, kha saokhaijiu bamme. Siniu aliu kakheng di thiu mageng diangjiu bamme chiubo si lukhai-e. Sigasu, paniubo chiujiu, khatniu khatleng manang khaibo, khatdi zan thiubo haise lunlung haise di nkiu khangjiu bamme. Tuhoi LCTC Liangmai Central Task Committee maidung khang gu ngamkam haise di aliu pariak chakpi suan mai ye, LNC hangga Liangmai Naga Council hangga kamjiu kabambo tendon haise, dejiu kawilo. Karaiga aliu haichiujiu aruang lujiu khatniu khatleng kamkhai tanglu makbo, niubam tadi tuhoira Tingwang niu chiujiu, aliu khatniu khatleng manang khai raleng, aliu gu leader maidung khang, jubo maidung khang tu kachu khaijiu chiujiu tinjiu bamme. Sironna makge, aliu gu MLA, aliu gu ADC members maidung khang, khatdi kadam tambo aliu gu leader maidung khang niu chiujiu paliu gu manang thiujiu kamjiu bamme. Paliu gu manang thiujiu, kachiu kasa, chagan chapiu bondi chiujiu, zan jiu pikhaijiu, di aliu padam lutao karinjiu bamme. Nam nam namsu, maksai local church su, nang chagan chapiu bon, aliu town ga kabam maidung khang leng, city ga kabam maidung khang leng, phungmengjiu bamme. Haise, haise, paliu khuga bamjiu, paliu kigasu lupadlujiu, phungpad bam makge. Chiudi kan mariu hangkiu lujiu, wari wara tu kenjiu, kasuang dui tu kenjiu, wahina haise chiujiu, aliu khatniu khatleng manang khatbo lunlungga lungjiu bamme. Sironna makge, aliugu leader maidung khangniu di, karaiga kamtang lulakbo, sironna makjiu, paliugu kabambo, paliugu kabambo kahabo si makjiu, paliugu ngamlubui then chiujiu, mariu chari mak raleng chiujiu di kamjiu bamme, chaban janjiu bamme, hawai alu janjiu bamme. Dinlujiu dinlanne, hai hi haise. Mai kit lad ga dinsai, English lad ga dinjiu, extra effort pijiu kam kabambo maliang-e. Siniu aliu haise maning mala mitukhe. Haidi mai, maidungtu khantia bose lunlung-e chiubo si, chiudi siniu aliu atu pi ngamkhai mitukhe. Hai, agu leader maidung khangniu kamjiu kabambo. Khatdi local church dung, chiumaksai village authority namna maidungniu, namda maidung khangniu manang khai, khi khaise kabambo hina haise, chariu lakjiu kabambo-e. Chi hai hi haise, haikumbo chariubo wan gasu, khatniu khatleng manang khai, khi khaibo lunse, ngaopadjiu bamme. Akhuga haikumbo wang, charari haise wang maksai, aliu khatniu khatleng manang khai, khi khaibo se, aliu si palu lakge. Sironna makge, poi-poina gu pawat haise di, haikumbo wan gasu, aliu ngaopadjiu bamme. Kining maidung khang, jaraniu poi khai-e, jan ti khatlu, chake ja ti khailo. Karai gara aliu maning malajiu, point khat di chiu kining manai, chiumaksai mai leng piralo chiujiu, maning bamniu-e. Chiudi tuhoira, poi-poina se, nang di chiu khailo, chiubo poi-poina gu pawat se, sipadjiu di bamme. Kawibo makma. Wa poinatu aliu maning mala mitukhe kachiubo si, aliu si pasanjiu bamme. Sironna makge, sironna makge, naliu suangdi iniu maidam maibo hingkha, mainiu manang khai khi khaibo lengtao diangjiu bamme. Chagan chapiu bon, chakha chami, chagan lang kalubo, aleng lutao diangjiu bamme. Haise, aliu maningtao lukhe. Haise, paliugu kam kalubo position dunjeng ga siniu makge. Paliugu tasian salan kabambo peng gasu ronna makge. Paliugu pumtan kabambo peng gasu ronna makge. Chiudi, paliu lungga, pawan ga, Tingwang niu paliu leng manang khai akhi khai raleng, pajat kawibo pikhaijiu, khatdi manang khai khi khai lungchun pikhaijiu, manang khai khi khaijiu bambo-e. Pa charukbo thiujiu, aliugu mipum leng, aliu dejiukha manang sanjiu bamlo kachiubo sidi, thainai aliu si sanlujiu bamme. Charari wangga siniu, aliu mipum leng manang mangtao lajiu manang sanjiu bamme. Karai tingga ra, aliu mipum leng wajiu wajeng chak makbo chiu bamlo bu ye. Chiu thainai ra, mathing si sanleng, masan raleng, hand sanitizer thin raleng, mask khai raleng, aliutu pi maningtao san khaijiu bamme. Sigasu, haibo rari wangkhaibo gasu, aliugu mipum haise, aliu ringting haise, dejiukha dunlo kachiubo si pi maningtao khalenjiu bamme. Aliugu mipum haise, dejiukha suanlo kachiubo pi maningtao khalenjiu bamme. Aliu Tingwang niu pikhaibo mipum, Tingwang niu pikhaibo ringting haise, aliu akhi raleng pageng bamme kachiubo si pi maningtao khalenjiu bamme. Haibo pi maningtao khaijiu kabam haise, apum leng akhibo haise, tuhoi charari tingga ronna makjiu, charari loi midi pon ga machang, akhi raleng maningtao khaijiu bamme. Khatdi kamjiu bamkhe chiubo di khengkhai. Sironna makge, pachaniabo thiujiu, pakak khatleng thiujiu tadi, chiu kasabo, aleng wimakbo, khutpiu, chiu maksai, jao, hai hina sidi, kham khaijiu kabam haisidi kawibo-e. Sonai, charari loi misai lele ni sune. Chiudi pakak khatleng thiujiu khamkhaibo haisidi, dejiukha wilo. Apumtu pithin piam khaijiu bamme. Sigasu pad pad tachatbo thiujiu, palunlung kasanbo, English ladga dinjiu, new normal kachiubo ladkeng haise tuhoi thinpiu, makeng diangjiu bamme. Yo, karai ganiu, kadihpiri gu economy tu ping gasuniu haibo ladkeng haise thinpiu wang mibo-e. Chiudi tuhoi charari wang maga aliu thinpiu makeng diangjiu bamme. Kasanbo palunlung. Kaguangbo palunlung sitade, kasanbo tuhoibo palunlung chiubo si aliu khuga wangjiu bamme. Sesai se deulo chiusai, karai ga, karai tingga palunlung thiu makbo, se tuhoira palunlung thiu mibo. Karaiga, social media lo, WhatsApp lo, Facebook thiubo, maksai katam-tambo, thin haise palunlung makge, thin makdi sui-e, thin makne chiujiu, dinbam mibo. Chiudi tuhoira thin mak daolakbo wan bam mibo. Tuhoira palunlung thiujiu aliu thin mak daolak mibo chiubo haisitu, palunlung kasanbo palunlung chiubo-e. Haibo pen gasuniu aliu, tuhoira, karai gara aliu dechiu, bank ga account deposit thiu makdi sui-e. Charaki ga, nagu tithe pilo, nagu offering pilo, phungwanglo chiujiu, bamlo wi. Chiudi tuhoira internet banking haise thin mak daolak mide. Phone gasuniu, aliu computer gasuniu bank thiujiu bamde. Palunlung kasanbo, maksai kasanbo palunlung haise aliu khuga wangjiu bamme. Karaiga palunlung ga kamdaolakbo, kamnanglakbo, pawan habo, changlakbo hinase tuhoira kasanbo palunlung ga kamlu bamme, pawan bamme, nang bamme, pawan thingkam lak bamme. Dejiu kawilo. Kasiamaira ariak gen bamsune. Kasiamaira rao bamsune. Kasiamai kareng kam bamsune. Kasiamai tadiu dao bamsune. Kasiamaidung kangnia nagu chali chala thiubo gu hisap, hisap se kam bamsune. Kasiamaidung kangnia pasaine makumjiu marang bamsune. Pasai dechiu sulo kachiubo se makum bamsune. Kasiamaira pakikhun ga, pagu tiengkam ga, pagu career ga, charuang gu tiendon ga, mipum ga, paphi pan, kam matip sanlu kadi bamsune. Aliugu ringting, aliugu tiendon hina haise, aliu makum kaloi lenda pajat kawibo-e. Pawan kamachang, pasao hinaga, nai kamachang chun wangjiu, chun kamachang wangjiu, nikak kamachang wangjiu, chahiu kamachang wangjiu, takum machang wangjiu, aliu ringting, aliugu tiendon hina makum kaloi lanbo kachiubo haise pageng bambo-e. Tuhoi, charare wangjiu, mathakjiu kabambo wan haise, aliugu ringting, aliugu lunlung, aliugu tiendon, aliugu chali chala thiubo, aliugu kikhun gu lunlung, kikhun gu tiendon hina makum kaloi lan raleng jeng gasuniu Tingwang niu pajat kawibo pikhai mibo-e. Wakhat ra kagengbo daolu bamsai dejiu kawilo. Lockdown haise pichum mitukhe. Dinlujiu dinlane, lockdown haise pichum khai mitukhe. Wakhat ra kagengbo thiubo raleng kamkhe. Charare ha makha-e. Charare kengmi mijiudi khangjiu bamme. Lockdown khai bam khai-e. Dedaoniu lupad masan siang miralo aliu si makha-e. Haikumbo wan-ga aliu Christian mai thiujiu dechiu kengkak ralo chiudi aliu makum makdao lakge. Aliu kengkak makjiu karai gagu lunlung kumjiu aliu lungbamsai wachiu kamakmai chiujiu aliutu lukhai mirabo-e. Siniu haikumbo wan wang makga aliu dechiu kengkak ralo chiudi makum chiudi bamkhe. Degu sisan luralo, maksai degu kamsan ralo kachiubo si aliu makum khe. Khatdi Tingwang khuga mangiu khaijiu bam khe. Tathoilui 119 gu paren 71 gase, tathoilui karaobo piuniu pakhuga chariubo wangbo haise, wi-e, Tingwang ladkeng sisanbo-e, chiujiu din-e. Siniu Tathoilui 119 gu paren 81 ga phuilan sai, pagu parabo, pagu chariubo luthon khai raleng agunjiu khengjiu bamme. Tingwang gu ladriat ga mangiu khaijiu bamme. Chiu haise, aliu khuga pamang lakjiu patu bam tadi, aliuleng kagengbo thiulu raleng di bamme. Sigasu chariubo hina, charare haise luthon khai raleng di aliu agunjiu di bam khe. Chariubo, charare luthon khai raleng agunjiu, agunjiu bamga, aliuleng kagengbo thiulu raleng, kawibo daolu raleng, chiubodi aliu Tingwang khuga khengjiu di bam khe. Mai pastor khangkhat niu dinkhaibo ladbam mangai silakbo bamme. Aliu jung mangiu bamme. Jung mangiu kabamga, jung mangiu gu kawibo haisitu, aliu pariak chang mangaibo kengjiu bamlujiu, haiga kaputbo madai haisitu aliu kakengmeng mangiu khaijiu bamme, kaputbo maliang haisitu aliu maningtaojiu bamme, chiujiu dinramba khaijiu bam haise aleng mangai silakjiu tuhoi kadang chiujiu maningtaojiu bamme. Aliu chamai khuga jung mangiu pikhaijiu bamme. Chiujiu pikhaijiu bamga kaputbo haise niadi aliutu din chiujiu kamatip khaijiu bamlo kachiubo sidi aliu kagengbo se sira di bamme. Kaputbo hasai jung khat gu, jung haibo, jung khat kakhat gu pawat haisidi aliu si pad lakge. Chiubo siniu aliu jung khat ga kaputbo bam situdi si bam khe, kaputbo gu pageng kabam haise di si khe. Sigasu kaputbo suangdi haiga jung mangiu bamme, chiubo haisidi aliu mangai mitu khe. Kalu dinkhai kamibo Bible bam kiu wibo Lamentation padum 3 gu paren 38 gu ladbamse, wahina kawibodi, kasabodi Tingwang niu pikhai mibo-e kachiubose aliu mangai mitu khe. Haikumbo wan-ga, haikumbo wan-ga, Tingwang niu pamaning saisuijiu, kulumai khatdi patu lungsamai aliu Christian mai hina lengra, palam hinaga Covid-19 di jaojiu, wikamnajiu tadkiu lura kam taruang khai-e chiubose aliu maningtao bam khe. Sigasu, karaiga aliu din kamibo chabang cham, ringiu gu makai gu ladbamga Joseph niu din kamibo, naliuniu kasa maningbo-e, chiudi Tingwang niu kawi kamkhai-e chiubo ladbam sidi aliu maningtaojiu bam khe. Kasabo wan-e, chariubo wan-e chiu bamlu-e. Chiudi haikumbo wan-ga Tingwang niu aliu khuga, aliu gu kikhun ga, aliu gu phumling ga, aliu sigasu kawicham gu tiendon ga, khatdi khatniu khatleng manang khai kikhaijiu kabambo, aliu pum lengjeng gasu manang khai sanjiu bambo, khatdi aliu karaiga pariak chak khaijiu makbo, pawat si makjiu kabambo hina, tuhoi pawat si padjiu kabambo hina haise, Tingwang niu aliu khuga paokhaijiu bambo-e. Tingwang niu kawibo pikhaijiu kabambo-e. Chariu magenthiubo ha mirabo-e. Haise tingtheng bamrabo makge. Chiudi haipahoi tuhoi aliu khuga chariubo wangkhaibo wan gasu, Tingwang gu lungsa khaibo, Tingwang niu aliu ringting kam kasan khaijiu kabambo, Tingwang niu aliuleng kawibo pikhaijiu kabambo, Tingwang niu aliutu kalibo lunlung lungraleng pikhaijiu kabambo hinase, aliu lutao raleng jengga siniu aliu karam khe. Sigasu Rapiu khudi paokhaijiu, haikumbo wan-ga Rawang pi matha khaidulo, nagu pageng kabambo hinase, sisan lurabo pageng kabam hinase, kam kali raleng pageng kabam hinase, kam kali khailo, pi sisan khailo, kagengbo pi thiu khailo chiujiu di khengjiu bam khe. Dinlujiu dinlane, haikumbo wan chariu magenthiubo wan-e, chiu rasa rajiu bambo wan-e, wakam silakjiu bambo wan-e, chiudi haikumbo wan-ga aliu kenglu rani kam khe. Tingwang gu mana masan ne kamkhe, aliu kikhun mai khatniu khattu manang san leng kamkhe. Chiu khamai thiu riga, Rapiu nangniu kadibo pikhaibo thiu milo kakheng thiu-e. Rapiu Tingwang, nangniu lungsa khaijiu, aliu ninai natu kahum arong lulakjiu bam tadi, paki paki pabam pabam gasu natu kahumjiu bamga, nangniu aliutu paokhailo, nangniu titi thiukhailo. Nangniu aliu rongga kiujiu bamkhailo. Aliu kiga haise, nagu kamasanbo ki pithiu khailo. Nang bamkhaibo, nagu masanbo bam pithiu khailo. Nagu masanbo kaphung pithiu khailo. Nagu masanbo ki pithiu khailo. Chiujiu Rapiu Tingwang, nangniu aliu kikhun hinaga tatien thiukhailo. Kiujiu lunglun khai, sulun khai masi thiukhai khilo. Rapiu, naladkeng saisuijiu, aliugu ringting ga, kasabodi, kawibodi, wahina nakhugasu wangbo-e. Sinai cham tuhoi, coronavirus di aliu ramga wangkhaijiu kabam hina haisidi, chariu wangkhaijiu chariu maning thiujiu bam tadi, hai hina gasu kawibo kagengbo thiulu raleng jeng gasudi nangniu khakhai khilo. Chiujiu Rapiu Tingwang, haikumbo wan-ga, nagu kawicham, kadihpiri pabam hina chiuchia sanlura, aliu kikhun mai matip sanlura, khatniu khattu kum sanlura, matip sanlura, aliu kikhun mai nakhuga manawang sanlura, khatdi khatniu khatleng manang khai kikhai sanlura. Sirona makjiu nangniu pikhaibo aliugu mipum, nangniu pikhaibo aliu ringting gu pawat sidi aliu sijiu lungra, khatdi aliu ringting gu kadunbo ringting haisidi pariak chak sijiu lungra. Sirona makjiu nangniu aliuleng pikhaibo pawan haisidi thinpiu sijiu lungra thoikhai khilo. Sirona makjiu, nangniu aliuleng paleng paleng pikhaijiu bambo kamsi hina haisidi pageng kabamga thinpiujiu, thaidao kumbo wan-ga, haikumbo wan-ga, aliu maningtaojiu, nagu lungsatu pariak chakjiu bam raleng jeng gasudi khakhai khilo. Sirona makjiu kagengbo kawibo thiulu raleng jeng gasudi khakhai khilo. Rapiu Tingwang, haibo rari haise tingtheng leng makge, nangniu luthon khai mirabo-e, haibo kadihpiri gasu piha khai mirabo-e kathiubo si aliu malumme, khatdi agunjiu bamme. Aliu haibo rari piha khaijiu natu kahum arong lanlu raleng jeng gasudi agunjiu bamme. Agunjiu bambo wan-ga, Arapiu, nangniu aliu khudi titi thiukhai sanjiu bam khai khilo. Kam kali sibo hina kam kali khaijiu, haibo rari loikhaijiu, haibo rari piha khaijiu, aliu kalung lungga matip sanlura, wi sanlura, tan sanlura, thoisa khai khilo. Thainai, haibo ningkha, khatdi haibo hiuga, aliu tien lanrabo tien lun, tawang rabo phiken hina, nangniu aliutu lungtien thiukhailo. Khrista